А так как нет такого документа, она почему-то ездит с нами, уговаривает, разговаривает. Это ее лично, она просит нас, как она говорит, ее слова, вот сейчас я вам передам: «Вы должны меня понять, войти в мое положение». То есть мы, родители, со своими маленькими детишками должны ее в чем-то понять. Именно эттшӧм ответ сетіс Наталья Медведевалӧ школаись директор, кӧр сія юаліс, мыля ны посёлокын лӧсьӧтчӧны пӧднавны школасӧ. Кыдз шуӧ инька, ачыс сія кытчӧдз некытшӧм официальнӧй документ эшӧ эз адззыв. Но полӧ, мый школа пӧдналӧмыс — эта дзик медодзза оськӧв. Если нашу школу прикроют, прикроют автоматически детский сад, прикроют наш спортзал, который тоже непосредственно от кочегарки нашей зависит, то школа, как я понимаю, играет большую роль. Если она не будет функционировать, и поселок весь наш развалится. Мы так думаем, мы так считаем. Без школы нельзя существовать здесь. Дети маленькие. Школа должна функционировать. Таво школаын велӧтісӧ первӧй да кыкӧт классэз. Быдӧссӧ партаэз сайын пукалісӧ вит челядёк. А виль велӧтчан годӧ партаэз сайӧ пуксясӧ дзик кык велӧтчись. Эта и лоис школа пӧдналӧмлӧн причинаӧн. Ӧні гожся каникуллэз увья школаыс оз уджав. А осьтас я сія ассис ыбӧссэсӧ виль велӧтчан годӧ, висьтавны сьӧкыт. Ӧні, мед кольны школасӧ, отир корӧны кольны не дзик медодзза кык класс, а унажык. А то петӧ сідз, мый ӧні быдӧс начальнӧй классэзлӧ ковсяс ветлӧтны ордча посадісь школаӧ. А сія ны дынсянь 12 километра ылынаын. Да и туйыс ны коласын не ӧддьӧн бур. Сідзжӧ и быдсӧн поселениеыслӧн ӧтік водитель, кӧда ӧтдруг уджалӧ куим ставка вылын. Но это тоже тяжело, я считаю. Это для взрослого тяжело, а каждый день ребенка возить туда-сюда по такой грязюке, я считаю, это неправильно. Должна быть все равно начальная школа здесь, на месте. Но юраліссезлӧн эта ситуация вылӧ асланыс дзарньӧв. Велӧтны кык мортӧс торья школаын удж абу выгоднӧй. Эта понда школаын штат должен сулавны сизим мортісь. Да и финансированиелӧн виль форма сьӧрті сьӧмыс быдӧс вылӧ оз тырмы. Может, и оплата труда, и новое финансирование, что подушевое финансирование сейчас в образовательных организациях во всех. Поэтому вот и привело к тому, что такая ситуация на настоящий момент выглядит вот таким образом. Но ни Наталья Медведева, ни мӧдік оліссез сетчыны оз думайтӧ. Нія гижисӧ ни районнӧй администрацияӧ письмо. А июнь 24-ӧт лунӧ лоас чулӧтӧм посёлокын оліссезлӧн сход, кӧда вылын и лоас бӧрйӧм школалӧн одзланься судьбаыс. И отир олӧны надеяӧн, мый неважын школаын горалӧм медбӧрья звонокыс оз ло школа понда медбӧрьяӧн. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».